ᑐᙵᓱᒋᑦᓯ ᐅᓪᓗᒥ January 26, 2026. ᐅᕙᒍᒻᒥ ᑕᐅᑐᒃᑐᓯ, ᐃᓕᓇ ᔨᕋᐅᕗᖓ. ᐅᓪᓗᒥ ᑕᐅᑐᖕᓂᐊᖅᑕᓯ ᕼᐋᑭᖅᑐᓄᑦ ᐃᑲᔪᖅᑎᒋᔭᐅᖃᑦᑕᖅᑐᖅ ᓂᑯ ᑕᐅᑐᙱ ᐊᐱᖅᓱᕈᓐᓇᓚᐅᕋᒃᑯ ᖃᓄᖅ ᐱᒋᐊᓚᐅᕐᒪᖔᑦ. ᐊᑏ ᒫᓐᓇ ᑕᐅᑐᓚᐅᖅᓯᐅᒃ, ᑕᕝᕙ ᓂᑯ. ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ ᑕᒫᓃᖃᑎᒋᔪᓐᓇᕋᕕᙵ, ᑭᓇᐅᖕᒪᖔᖅᐱᑦ ᑭᓇᒃᑯᓐᓂᓪᓗ ᐊᖓᔪᖅᑳᖃᕐᒪᖔᖅᐱᑦ ᐅᖃᐅᑎᔪᓐᓇᕈᕕᙵ. ᐄ, ᐅᕙᖓ ᓂᑯ ᑕᐅᑐᙱ, ᑲᖏᖅᖠᓂᕐᒥᐅᑕᐅᔪᖓ, ᐊᖓᔪᖅᑳᒃᑲ Harry ᑕᐅᑐᙱ ᐊᒻᒪ Cathy ᑕᐅᑐᙱ. ᐄ, ᑖᓐᓇ ᖃᐅᔨᒋᐊᖃᓚᐅᕐᒥᔭᕋ ᓱᓇᐅᖕᒪᖔᑦ ᑭᓯᐊᓂ ᐅᖃᐅᑎᔭᐅᑦᑕᓚᐅᕋᒪ ᑖᓐᓇᒎᖅ ᑲᒪᔨᐅᓂᕋᖅᑕᐅᔪᖅ, ᑲᒪᔨᐅᑉ ᐃᑲᔪᖅᑎᖓ. ᑲᒪᔨᐅᑉ ᐃᑲᔪᖅᑎᖏᒎᖅ. ᒥᑭᒐᔭᒃᑎᓪᓗᖓ ᕼᐅᓕ ᕼᐋᑭᑦᑕᓕᓚᐅᖅᓯᒪᔪᖓ ᑕᒫᓂ ᑲᖏᖅᖠᓂᕐᒥ ᐊᒻᒪ ᐊᕐᕕᐊᓂ, ᓯᓚᒥ ᓯᐊᕐᕆᔮᕈᓐᓇᖅᓯᖅᑰᖅᖢᖓ ᓗᕙᑭᐊᖅ ᑕᓯᓗᕿᓂ, ᐅᑭᐊᒃᓵᒃᑯᓗᕿ ᐊᔪᕈᓐᓃᓚᐅᖅᓯᒪᒐᒪ ᓯᐊᕐᕆᔮᕐᓂᕐᒥ ᑕᐃᑉᓱᒪᓂᓗᒃᑖᖅ ᕼᐋᑭᑦᑕᓕᓚᐅᖅᓯᒪᔪᖓ. ᑲᒪᔨᙳᓚᐅᖅᓯᒪᔪᖓ ᑕᐅᓇᓂ ᖃᑉᓗᓈᓂ ᕼᐋᑭᑦᑕᓚᐅᐱᓪᓚᓚᐅᖅᓯᒪᒐᒪ BC-ᒥ, ᕼᐋᑭᐊᓂᒃᑲᒪ ᐃᒻᒪᖄ ᐅᑭᐅᖃᓕᖅᖢᖓ 19, ᑕᒫᓂ 19, 20-ᓂ ᐅᑭᐅᖃᓕᖅᖢᖓ ᕼᐋᑭᑦᑕᓕᓚᐅᖅᓯᒪᔪᖓ, ᐃᓛ ᑲᒪᔨᐅᖃᑕᐅᑦᑕᓕᓚᐅᖅᓯᒪᔪᖓ. ᐊᒻᒪ ᑕᐃᒪᙵᓗᒃᑖᖅ ᑲᒪᔨᐅᑦᑕᐃᓐᓇᓕᖅᖢᖓ ᐅᑭᐅᑕᒫᖅᑲᔭᖅ. ᐃᓛ ᑕᒫᓂ ᑲᖏᖅᖠᓂᕐᒥ, ᐃᖃᓗᖕᒥᐅᑕᐅᓚᐅᐱᓪᓚᓚᐅᖅᓯᒪᒐᑦᑕ ᑕᐅᕙᓂ ᐊᒻᒪ ᑕᐅᕙᓂ ᐊᑯᓂᕐᓚᕈᓗᒃ Yellowknife-ᒦᓚᐅᖅᓯᒪᒐᒪ ᓄᓕᐊᕋᓗ ᑕᐅᕙᓂ ᐱᓕᕆᓚᐅᕋᑦᑕ ᑕᐅᕙᓂ ᑲᒪᔨᐅᖃᑦᑕᓚᐅᖅᑐᖓ, ᐊᒻᒪ ᐅᑎᖅᖢᖓ ᑲᖏᖅᖠᓂᕐᒧᑦ ᑕᒪᐅᖓ ᐃᒻᒪᖄ ᐅᑭᐅᑦ ᐱᖓᕼᐆᓕᖅᑐᑦ ᑕᒫᓂ ᑲᒪᔨᐅᓕᖅᑐᖓ ᐅᑭᐅᑕᒫᑦ, ᖁᕕᐊᒋᒐᒃᑯ ᑕᒪᓐᓇ ᑲᔾᔮᕆᓪᓗᒍ ᖁᕕᐊᒋᑉᓗᒍ ᐊᒻᒪ ᒪᒃᑯᒃᑐᓂᒃ ᐃᑲᔪᕐᓂᓗᒃᖢᓂ ᓴᕆᒪᓇᖅᑕᕐᒪᑦ ᐃᓛ ᖃᓄᖅ. ᐃᓛ ᑲᒪᔨᐅᖃᑕᐅᓚᐅᖅᑐᖓ ᑕᐅᕙᓂ Team NWT, Red Deer-ᒥ ᕿᑎᒃᑎᓪᓗᒋᑦ 2019, ᑕᐃᒪᓐᓇ ᑕᐅᕙᓂᕐᒥᐅᑕᓄᑦ ᐃᑲᔪᖅᑐᖅᑕᐅᓂᓗᒃᖢᖓ, ᑲᒪᔨᐅᖃᑕᐅᓚᐅᖅᓯᒪᔪᖓ ᑕᐃᑉᓱᒪᓂ, ᐱᖃᑕᐅᒥᐊᓕᖅᖢᖓ ᖁᕕᐊᒋᒻᒫᖅᖢᒍ, ᑐᙵᓱᒃᑎᑕᐅᑦᓯᐊᒥᐊᒻᒫᖅᖢᖓ ᐊᒻᒪ ᐊᔪᕈᓐᓃᖅᓴᖅᑎᑕᐅᔫᒥᓂᖅᓴᐅᔪᔭᖅᖢᑕ, ᑕᐃᒪᓐᓇ ᐱᓕᕆᓚᐅᖅᑐᒍᑦ. Whitehorse-ᒧᙵᐅᓂᐊᖅᑐᑦ ᓄᓇᕗᒻᒥᐅᑕᑦ ᖃᓄᖅ ᐊᑯᑉᓕᖅᓯᒪᔾᔫᒥᓂᓗᓚᐅᖅᑕᕗᑦ ᐃᓛ ᐊᔪᙱᓐᓂᕐᒥᓂᒃ ᐊᑐᖅᖢᑎᒃ ᑭᓯᐊᓂ ᓂᕈᐊᖅᓯᓂᓗᓚᐅᕋᑦᑕ. ᐊᔪᙱᓐᓂᖏᓐᓂ ᐊᒻᒪ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᖅᑯᓯᖏᑦ ᐃᓛ ᖃᓄᖅ ᐃᓄᑦᓴᐅᓂᖏᓐᓄᑦ, ᓈᓚᑦᓯᐊᖅᑕᕐᓂᖏᓐᓄᑦ, ᐊᑐᓗᕿᓪᓗᑕ, well-mannered, I guess, ᑕᐃᒪᓐᓇ. ᐊᒻᒪ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᓂᕈᐊᖅᑕᐅᔪᑦ ᐃᓚᖏᑦ ᐃᖃᓗᖕᒥᐅᑕᐅᑉᓗᑎᒃ, ᐃᓚᖏᑦ ᑲᖏᖅᖠᓂᕐᒥᐅᑕᐅᑉᓗᑎᒃ, ᐃᓚᖏᑦ ᐊᕐᕕᐊᕐᒥᐅᑕᐅᑉᓗᑎᒃ, ᐊᒻᒪ ᐃᓚᖏᑦ ᓴᓪᓕᕐᒥᐅᑕᐅᑉᓗᑎᒃ. ᑕᒪᕐᒥᒃ ᐊᑯᑉᓕᖅᓯᒪᔾᔫᒥᓂᓗᒃᖢᒋᑦ ᐊᒻᒪ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᑕᒫᓂ ᓄᓇᕗᒻᒥ ᕿᑎᒃᑕᖅᑐᑦ ᐃᓚᖏᑦ, ᐊᒻᒪ ᐃᓚᖏᑦ ᑕᐅᓇᓂ ᖃᑉᓗᓈᓂ ᕿᑎᒃᑕᒻᒫᖅᖢᑎᒃ, ᐊᑯᑉᓕᖅᓯᒪᔾᔫᒥᓂᓗᓚᐅᖅᑕᕗᑦ ᓈᒻᒪᒃᓯᒋᐊᕐᓂᓗᒃᖢᒋᑦ. ᓇᓗᓇᓗᕿᓚᐅᖅᑐᖅ ᑭᓯᐊᓂ ᐊᒥᓱᑦ ᐊᔪᙱᑦᑑᑎᔫᓕᕐᒪᑕ ᒫᓐᓇ, ᐊᔾᔨᒌᖅᑲᔭᓗᕿᒻᒫᖅᖢᑎᒃ ᐃᓚᖏᑦ, ᐊᔪᙱᓐᓂᖅᓴᐅᒐᔭᖅᖢᑎᒃ ᐃᓚᖏᑦ, ᐊᔪᙱᓗᐊᙱᒐᔭᖅᖢᑎᒃ ᑭᓯᐊᓂ ᖃᓄᒃᑭᐊᖅ ᓂᕈᐊᖅᓯᑦᓴᕐᓂᓗᒃᖢᑕ ᖃᐅᔨᓐᓇᕐᓂᐊᖅᑐᖅ Whitehorse-ᒦᓕᕈᑦᑕ. ᐄ, ᑖᒃᑯᐊ U18-ᖑᓂᕋᖅᑕᐅᔪᑦ ᓄᑲᑉᐱᐊᕐᔪᐊᖅᑲᐃ, ᐃᒻᒪᖄ 16, 17 ᑕᒫᓂ ᐅᑭᐅᓖᑦ. U18-ᖑᓂᕋᖅᑕᐅᖕᒪᑕ ᑖᒃᑯᐊ ᐊᖑᑎᑦ, ᑲᒪᔨᐅᓂᐊᖅᑐᖓ ᑖᒃᑯᓄᖓ ᐊᖑᑎᓄᑦ, ᐊᕐᓇᓂᒃ ᕿᑎᒃᑎᖃᒻᒫᖅᑐᖅ ᐊᒻᒪ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᒪᒃᑯᖕᓂᖅᓴᐃᑦ U15-ᖑᓂᕋᖅᑕᐅᔪᑦ. ᐃᒻᒪᖄ 14, 15-ᓂᒃ ᐅᑭᐅᓖᑦ ᑕᐃᔅᓱᒪᓂ bantam-ᖑᑦᑕᓚᐅᖅᑐᖅ. ᐊᒻᒪ ᒫᓐᓇ ᐃᑲᔪᕐᓂᐊᖅᑕᒃᑲ U18 midget-ᖑᑦᑕᓚᐅᖅᑐᖅ. ᐄ, ᑖᒃᑯᐊ ᑕᖅᑭᖅ ᐊᑕᐅᓯᖅ ᐅᖓᑎᐊᕐᔪᐊᓂ, ᑕᐅᕗᙵᐅᓂᐊᓕᕋᑦᑕ ᑕᖅᑭᖅ ᐊᑕᐅᓯᖅ ᐅᖓᑎᐊᕐᔪᐊᓂ, ᑲᑎᒪᔾᔫᒥᕙᓪᓕᐊᓂᐊᓕᖅᑐᒍᑦ ᑕᐅᓇᓂ Winnipeg-ᒥ ᖃᑉᓗᓈᑦ ᓄᓈᓂ, ᐊᔪᕈᓐᓃᖅᓴᕐᓂᓗᖅᑳᕐᓗᑕ ᐊᒻᒪ ᑕᒫᓂ ᑲᖏᖅᖠᓂᕐᒦᓚᐅᐱᓪᓚᒡᓗᑕ, ᑕᒫᙵᑦ ᑲᖏᖅᖠᓂᕐᒥᑦ ᐊᐅᓪᓚᕈᒫᖅᑐᒍᑦ Whitehorse-ᒧᑦ ᑭᓯᐊᓂ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᓂᕈᐊᓚᐅᖅᑕᕗᑦ ᖃᐅᔨᒪᓗᐊᙱᓐᓇᑉᑎᕗᑦ, ᖃᐅᔨᒪᓗᐊᙱᑕᕗᑦ ᑭᓯᐊᓂ ᑕᐅᑐᒃᖢᒋᑦ ᑕᕐᕆᔭᐅᑎᒃᑯᑦ, ᕿᑎᒡᕕᒋᑦᑕᖅᑕᖏᓐᓂ, ᐅᖃᓪᓚᒡᕕᒋᓂᓗᒃᑕᖅᖢᒋᑦ, ᖁᕕᐊᓱᒃᑑᔭᖅᑑᒐᓗᐃᑦ ᑭᓯᐊᓂ, Nervous-ᖑᓇᕐᒥᖕᒪᑦ ᖃᓄᑭᐊᖅ nervous, ᑎᐊ ᐊᐃᑦᑑᔭᖅᑐᑦ ᖁᕕᐊᓱᒃᑲᓗᐊᖅᖢᑎᒃ. ᑕᒪᓐᓇ ᕼᐋᑭᓐᓂᖅ ᖁᕕᐊᒋᑉᓗᑎᕗᑦ ᑕᐃᒪᓐᓇ ᕿᑎᒃᑕᕋᑦᑕ ᖁᕕᐊᓱᒍᒪᑉᓗᑕ ᑕᐅᕗᙵᐅᑕᖅᑐᒍᑦ ᑭᓯᐊᓂ ᓵᓚᒃᓴᖅᖢᓂ ᖁᕕᐊᓇᕐᓂᖅᓴᐅᑦᑕᕐᒪᑦ ᓵᓚᒃᓴᕈᒪᖕᒥᔪᒍᒐᓗᐊᖅ ᓲᖃᐃᒻᒪ ᑕᐃᑉᓱᒪᓂ 2023-ᖑᑎᓪᓗᒍ Team Nunavut ᐊᖑᑎᖏᑦ gold-ᑖᕆᐅᓚᐅᖅᓯᒪᖕᒪᑕ, ᑖᓐᓇ ᐊᑐᕐᓗᒍ ᑎᐊ ᐱᖃᑕᐅᓂᓗᒍᒪᔪᒍᒐᓗᐊᖅ ᐊᒻᒪ ᖃᓄᖅ ᖁᕕᐊᓱᖕᓂᓗᒥᐊᕐᓗᑕ ᐋᓐᓂᖅᑐᖃᓪᓗᐊᕕᙱᓱᖓᖅᐸᑦ ᐊᒻᒪ ᐃᓄᖕᓂᒃ ᐊᒥᓱᓂᒃ ᖃᐅᔨᒪᓕᖅᐹᓪᓕᕐᔪᒥᒃᑲᓐᓂᕐᓗᑕ, ᑎᐊ ᐃᕼᐃᒪᓐᓇᖅᑐᖅ. ᕿᑎᒡᔪᐊᕐᓂᒃ ᑕᐅᕙᙶᖅᖢᑎᒃ Alaska ᐊᒻᒪ Yukon, NWT, Northern Quebec ᐊᒻᒪ Greenland, ᑕᐃᒃᑯᐊᓗᒃᑖᑦ ᖃᐅᔨᒪᓕᖅᖢᒋᑦ ᐃᓚᖏᑦ, ᐱᖅᑯᓯᖏᑦ ᑕᐅᑐᒃᖢᒋᑦ, ᖃᓄᖅ ᐊᔪᕈᓐᓃᖅᐹᓪᓕᖅᑑᔭᕐᓇᒪ ᐊᒻᒪ ᑐᙵᓇᕐᓂᖏᑦ ᖃᐅᔨᓴᖅᖢᒋᑦ ᑐᙵᓇᖃᑕᐅᓂᓗᒥᐊᓕᖅᖢᓂ, ᖁᕕᐊᓱᖃᑕᐅᓂᓗᒥᐊᓕᖅᖢᓂ, ᑲᔾᔮᓇᖅᓯᓂᖅᓴᐅᑕᕐᒪᑦ ᑕᐃᒪᓐᓇ ᐊᑭᕋᖅᑐᕋᐅᒋᓗᐊᙱᖦᖢᑕ, ᖃᓄᖅ ᖁᕕᐊᓱᖕᓂᓗᒥᐊᖅ, compete-ᑲᓗᐊᕐᓗᑕ ᓱᓕ ᖃᓄᖅ ᐊᒃᓱᕈᕋᓗᐊᕐᓗᑕ ᓱᓕ, ᑭᓯᐊᓂ ᖁᕕᐊᓱᖃᑎᒌᓐᓂᓗᒥᐊᕐᓗᑕ, ᑕᐃᒪᓐᓇ ᖁᕕᐊᓇᕐᓂᖅᓴᐅᓇᓱᒋᓱᖅᑕᕋ. ᐄ, ᑕᒫᓂ ᓄᓇᕗᒻᒥ ᐃᓄᐃᑦ 85% ᐃᓄᐃᑦ ᓄᓇᖃᕐᒪᑕ, 85% ᐃᓄᐃᑦ ᐃᓅᖕᒪᑕ ᓄᓇᕗᒻᒥ. ᑭᓯᐊᓂ ᑖᒃᑯᐊ ᑲᒪᔩᑦ ᕿᑎᒋᐊᖅᑐᖅᑐᓄᙵᐅᔪᑦ ᐃᒻᒪᖄ ᖃᑉᓗᓈᖑᖕᒪᑕ ᐃᒻᒪᖄ 90%, ᐅᖃᕐᓂᐊᕋᒪ ᑲᒪᔨᐅᖕᒪᑕ ᕼᐋᑭᑦᑐᓄᑦ nine-ᖑᑉᓗᑎᒃ, ᐊᑕᐅᓯᑐᐊᕐᒥᒃ ᐃᓄᖕᒥᒃ ᑲᒪᔨᖃᕋᑦᑕ. ᑕᒪᓐᓇ ᓈᒻᒪᒋᓗᐊᙱᓐᓇᒃᑯ ᐃᓄᐃᑦ ᐊᔪᕈᓐᓃᕐᔪᒥᓂᓗᒋᐊᖃᖅᑑᒐᓗᐃᑦ ᐊᒻᒪ ᕿᑎᒃᑎᕗᑦ, ᕿᑎᒃᑎᒋᔭᕗᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᒪᒃᑯᒃᑐᑦ ᐃᓄᐃᓐᓇᐅᖃᔭᕋᓗᐊᕐᒪᑕ, ᐃᓄᖕᓂᒃᑕᐅᖅ ᑲᒪᔨᖃᖃᑕᐅᒋᐊᖃᖅᑕᕋᓗᐊᕐᒪᑕ, ᐱᖅᑯᓯᕗᑦ ᐊᑐᕐᓗᒋᑦ, ᐅᖃᐅᓯᕗᑦ ᐊᑐᕐᓗᒋᑦ, ᓂᕿᕗᓪᓘᓐᓃᑦ ᐊᑐᕐᓗᒋᑦ ᑕᐃᒪᓐᓇ ᐱᐅᓂᖅᓴᐅᒋᓇᔭᖅᑕᕋ, ᖃᑉᓗᓈᖏᓐᓇᓗᐊᖑᙱᓪᓗᑎᒃ ᑖᒃᑯᐊ decision makers, ᐃᓅᑦᑕᖅᑑᓗᐊᕋᓗᐊᕐᒥᖕᒪᑕ ᖃᑉᓗᓈᖏᓐᓇᐅᙱᓪᓗᑎᒃ or ᑕᐅᓇᓂᕐᒥᐅᑕᐅᓗᒃᑖᕆᐊᖃᙱᒃᑲᓗᐊᕐᒪᑕ, ᐃᓅᔫᓗᐊᕋᓗᐊᕐᒥᖕᒪᑕ ᑲᒪᔨᒋᔭᐅᔪᑦ, ᐃᓯᒪᑕᕆᔭᐅᔪᑦ, ᓯᕗᓕᖅᑎᒋᔭᐅᔪᑦ, ᑖᓐᓇ ᐃᓯᒪᒋᐅᔭᖅᑕᖅᑕᕋ, ᓲᖅ ᑕᐃᒪᓐᓇᐃᑉᐸ, ᓲᖅ ᐃᓄᐃᑦ ᖁᕝᕙᖅᑎᖅᑕᐅᔾᔫᒥᙱᓚᑦ, ᐃᑲᔪᖅᑐᕋᐅᔾᔫᒥᙱᓚᑦ, ᑖᓐᓇᑐᐊᖅ. ᑖᒃᓱᒥᖓ ᐅᓂᒃᑳᒐᔮᖕᓂᐊᕋᒪ ᓈᒻᒪᒋᓗᐊᙱᑕᕋᓂ ᑕᒫᓂ ᓄᓇᕗᒻᒥᐅᑕᐅᓪᓗᖓ, ᐃᓅᒻᒫᕐᓗᖓ, ᑕᐃᒃᑯᐊ ᑕᒫᓂ ᓄᓇᕗᒻᒥ ᓱᒐᒥ ᐊᔪᕐᓇᕐᓂᖅᓴᐅᔮᖅᑕᖅᐸ ᐃᓄᖕᓄᑦ ᑲᒪᔨᙳᕐᓂᓗᒋᐊᖅ or ᓯᕗᓕᖅᑎᐅᙳᖅᑎᑕᐅᓂᓗᒋᐊᒃᓴᖅ, ᑕᒫᓂ ᓄᓇᕗᒻᒥ ᐊᔪᕐᓇᕐᓂᖅᓴᐅᔮᖅᑕᕐᒪᑦ. ᐱᓯᒻᒥᔭᐅᔪᔭᖅᑕᕋᑦᑕ ᑕᒪᐅᙵᖅᖢᖓᓘᓐᓃᑦ ᐅᑎᕋᒪ ᐊᔪᕐᓇᕆᑦᓯᐊᓚᐅᕋᒃᑯ, ᖃᑉᓗᓈᓄᖓ ᐊᐅᓚᑕᐅᓂᖅᓴᐅᑕᕐᒪᑕ ᑕᒫᓂ ᓄᓇᕗᒻᒥ ᓈᒻᒪᒋᓗᐊᖅᑕᙱᓐᓇᒃᑯ ᑕᒪᓐᓇ, ᕿᑎᒃᑐᓂ ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ business-ᖃᖅᖢᓂ ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᓇᓂᒥᐊᖅ ᐱᓕᕆᔪᑦ ᑕᑯᑉᓗᒋᑦ ᖃᑉᓗᓈᓂᒃ ᐃᓯᒪᑕᖃᕐᓂᖅᓴᐅᖏᓐᓇᐅᔪᔭᖅᑕᕐᒪᑕ ᐃᓄᐃᑦ ᐃᓯᒪᑕᐅᙱᓐᓂᖅᓴᐅᖔᖅᑎᑕᐅᑕᖅᖢᑎᒃ ᓈᒻᒪᒋᑦᑕᙱᓐᓇᒃᑯ. ᑕᐅᕙᓂ NWT-ᒥ, ᕼᐅᓇᓘᓐᓃᒃᑭᐊᖅ ᐃᖕᓇ ᐊᑎᐊ ᐃᓄᒃᑐᑦ, Yellowknife-ᒥ ᑎᓪᓗᖓ ᐃᓯᒪᖅᓱᕐᓂᖅᓴᐅᔪᔭᖅᑕᓚᐅᕋᒪ ᐱᓕᕆᕝᕕᒋᔭᕋᓂ ᐃᓯᒪᑕᙳᖅᑎᑕᐅᓪᓗᖓ, ᕼᐋᑭᑦᑐᓕᕆᓕᕌᖓᒪ ᐊᔪᕈᓐᓃᖅᓴᖅᑎᑕᐅᑦᓯᐊᖅᑕᖅᖢᖓ, ᑖᒃᑯᐊ apprentice-ᖑᓂᕋᖅᑕᐅᔪᑦ ᐱᓕᕆᐊᖑᑎᑕᐅᓕᖅᖢᑎᒃ ᐅᕙᒻᓄᑦ ᐊᔪᕐᓇᙱᓐᓂᖅᓴᐅᔮᖅᖢᓂ, ᑭᓯᐊᓂ ᓄᓇᕗᒻᒧᑦ ᐅᑎᕋᒪ ᑕᒪᓐᓇ ᐊᔪᕐᓇᕐᓂᖅᓴᐅᔮᕐᒪᑦ ᐃᓄᖕᓄᑦ, ᓱᒐᒥᑭᐊᖅ ᑕᐃᒪᓐᓇᐃᑉᐸ? ᓲᕈᒃᑯᐊ ᐃᓄᖕᓂᒃ ᐱᕈᖅᑎᑦᓯᓂᓗᒃᑕᙱᑉᐸᑦ ᑕᒫᓂ, ᐊᔪᕈᓐᓃᖅᓴᖅᑕᐅᔾᔫᒥᑦᑕᙱᑉᐸᑦ? ᑕᐅᕙᓂᖔᕐᓕ ᐊᔪᕈᓐᓃᖅᓴᖅᑕᐅᑦᓯᐊᕐᓂᖅᓴᐅᑕᖅᖢᖓ ᐊᒻᒪ ᐃᑲᔪᖅᑐᖅᑕᐅᑕᖅᖢᖓ, ᐊᔪᕐᓇᙱᓐᓂᖅᓴᐅᔪᔭᖅᑕᓚᐅᖅᑐᖅ ᑕᐅᕙᓂ, ᐅᑎᖅᓯᒪᓕᖅᖢᓂ ᑕᒪᓐᓇ ᐱᓕᕆᐊᕆᓂᓗᒃᖢᒍ ᐊᔪᕐᓇᕐᓂᖅᓴᐅᔮᓕᖅᖢᓂ. ᐃᓛ ᑕᐃᒪᓐᓇᐃᓗᐊᕕᙱᑦᑐᒃᓴᐅᔪᒐᓗᐊᖅ ᑭᓯᐊᓂ ᐊᑯᓂ ᓄᓇᕗᒻᒦᓚᐅᙱᓐᓇᒪ ᐅᑎᕋᒪ, ᐊᖏᕐᕋᕋᓗᐊᕋᒪ ᓲᕐᓗ ᑕᒪᒃᑯᐊ ᐱᓕᕆᐊᕆᔪᒪᔭᒃᑲ ᐊᔪᕐᓇᕐᓂᖅᓴᐅᔮᖔᓕᖅᖢᑎᒃ ᐃᒡᓗᐊᓄᖔᖑᔮᖅᑐᖅ ᐃᑲᔪᖅᑐᖅᑕᐅᔪᔭᖅᑎᐊᕐᓇᙱᓪᓗᓂ ᐊᒻᒪ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᑕᐅᕙᓂ ᐅᕙᒻᓂᒃ ᐃᑲᔪᕐᓂᖅᓴᐅᔪᔭᖅᑕᓚᐅᕐᒪᑕ ᐱᓕᕆᖃᑎᒋᔭᒃᑲ ᕼᐋᑭᓐᓂᕐᒥ ᐊᒻᒪ ᐃᖅᑲᓈᔭᕐᕕᒋᔭᕋᓂ. ᐄ, ᐊᒥᓱᑦᑎᐊᒥᐊᓂᒃ ᐃᓄᖕᓂᒃ ᖃᐅᔨᒪᔭᖃᕋᒪ ᓇᑭᒥᐊᖅ, ᑕᐃᒃᑯᐊ ᐅᕙᒻᓂᒃ ᖃᐅᔨᒪᔪᑦ ᑕᒡᕙᐅᕗᑏᓗᒃᑖᒥᐊᓕᖅᐸᒃᑲ. ᐊᒃᓱᕈᕐᓇᕈᒫᕐᒥᖕᒪᑦ ᑕᐃᓐᓇ ᐸᓂᒐ ᕿᑎᒋᐊᖅᑐᖃᑕᐅᓂᐊᕐᒪᑦ ᑖᒃᑯᓂᖓ Inuit Games or Arctic Sports, ᑕᐅᑐᒍᒪᓐᓇᕈᒫᓕᕐᒥᔪᖅ ᑕᐅᕙᓃᖃᑕᐅᔪᒫᕐᒪᑦ, ᖁᕕᐊᓱᖃᑕᐅᒥᐊᕐᓂᐊᖅᑐᒍᑦ ᓄᓕᐊᕋᓗ. ᐋᓰᑦ. ᑕᐃᒪᑐᐊᖅ. ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ ᓂᑯ, ᐅᓪᓗᖃᑦᑎᐊᕐᓂᐊᖅᐳᑎᑦ, ᐱᕕᖃᖅᑎᒃᑲᕕᖓ ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ. ᐃᒡᕕᓪᓗ ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ, ᑕᒡᕙᐅᕗᓯ. ᑕᒡᕙᐅᕗᑎᑦ. ᐃᓛᒃ ᐃᓅᓪᓗᑕ ᐊᔪᙱᖃᑦᑕᖅᑎᓪᓗᑕ ᐊᒃᓱᕈᕐᓂᖅᓴᐅᖅᑰᔨᔭᕆᐊᖃᖃᑦᑕᕋᑦᑕ ᐊᓯᖏᓐᓂᑦ. ᓴᕆᒪᓇᖃᑦᑕᖅᑐᖅ ᑭᓯᐊᓂ ᐃᓚᐅᒑᖓᑦᑕ. ᓇᐃᑦᑐᖅ ᑖᓐᓇ, ᓄᓇᕗᑦ ᒐᕙᒪᖓᑦ ᑐᙵᓱᒃᑎᑦᑎᓚᐅᕐᒪᑕ ᑭᒃᑯᑐᐃᓐᓇᕐᓂᒃ ᐃᖃᓗᖕᓂ January 21-ᖑᑎᓪᓗᒍ ᐅᓐᓄᒃᑯᑦ 5-ᒥᑦ. ᑕᐅᑐᓚᐅᑲᒃᓯᐅᒃ. ᑕᕝᕙ. ᐊᐃ, ᖁᕕᐊᓇᖅ, ᐅᕙᓘᓐᓃᑦ ᖃᐃᔭᕆᓰᑦ. ᐅᕙᖓ ᓵᓚᒪᓐ ᐊᕙ, Mayor ᐃᖃᓗᐃᑦ. ᑕᒪᒃᑯᐊ ᓄᓇᕗᑦ ᒐᕙᒪᒃᑯᖏᑕ ᑲᑎᒪᔨᖏᑦ ᑕᒫᓂ ᓂᕆᑎᑦᑎᖕᒪᑕ. ᐊᒻᒪ ᑖᒃᑯᐊ ᑕᕝᕙᓃᒻᒪᑕ ᑕᑯᓗᓯᐅᒃᑕᐅᖅ, ᐅᖃᓪᓚᖃᑎᒋᔪᓐᓇᕐᓂᐊᕋᑦᓯ ᐅᖃᓪᓚᒃᑭᓐᓂᒃ. ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ, ᑕᒪᐅᖓ ᐃᖃᓗᖕᓄᑦ ᑐᙵᓱᖁᔨᔪᖓ ᐃᓕᔅᓯᓐᓂᒃ. ᐃᓛ ᓇᓗᓇᙱᑦᑐᖅ ᑕᐃᒃᑯᐊ minister-ᙳᖅᓯᒪᔪᑦ ᑕᒫᓃᑲᐃᓐᓇᖃᑦᑕᕐᓂᐊᖅᑐᑦ ᓇᓗᓇᙱᑦᑐᖅ. You might get familiar with the Iqaluit hunting grounds lately. ᐃᓛ ᐃᖃᓗᖕᓂ ᑕᒫᓂ ᐊᖑᓇᓱᕝᕕᕗᑦ ᖃᐅᔨᕙᓪᓕᐊᖃᑦᑕᕋᑦᑎᒍ, ᑕᐃᒪᐃᓐᓂᐊᕐᒥᔪᓯᑦᑕᐅᖅ ᓇᓗᓇᙱᑦᑐᖅ. ᐃᓄᐃᑦ ᑐᙵᓇᖅ. ᐊᖑᓇᓱᑦᑏᑦ ᑐᙵᓇᖅᑐᑦ. ᑭᓯᐊᓂ ᕿᓚᓗᕋᒃᑲᓱᒃᑯᕕᑦ ᑐᙵᓱᑦᑎᑕᐅᔾᔮᙱᑦᑐᑦ. ᑐᓱᖃᑦᑕᕋᓗᐊᕐᒥᔪᖓ ᓱᓗᓇᓐᓂ ᑮᓇᐅᔭᖅᑖᖅᑕᕋᑦᓯ ᒐᕙᒪᒃᑯᓐᓂ. ᐱᙳᐊᖃᑦᑕᖏᓐᓇᑦᑕ ᒫᓐᓇ, that's what we usually do. ᐄ, ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ, ᐄ, ᓂᕈᐊᖅᑕᐅᓯᒪᒐᑦᑕ from the board, from the members, from the community. And we also learned some of these ups and downs. ᖃᐅᔨᒪᖅᑰᕋᑦᑕ ᓂᕈᐊᖅᑕᐅᓯᒪᓂᑦᑎᓐᓂ ᐃᓛᓐᓂᒃᑯᑦ ᐃᓗᐊᙱᑦᑐᒃᑰᓚᐅᑲᓲᖑᒐᑦᑕ, ᐃᓛᓐᓂᒃᑯᑦ ᑲᔪᓯᑦᑎᐊᓲᖑᒐᑦᑕ. ᐃᓛᓐᓂ ᑕᐅᑐᒃᑕᐅᒐᑦᑕ ᐃᓅᖃᑎᑦᑎᓐᓂ ᓂᕈᐊᖅᑎᐅᔪᓂᒃ. ᑕᐅᑐᒃᑕᐅᖃᑕᐅᒻᒥᒐᒪᑦᑕᐅᖅ ᖃᐅᔨᒪᔪᖓ. ᓂᕈᐊᖅᑕᐅᓚᐅᖅᑐᒍᒪ ᒫᓐᓂᒃᑲᔪᖏᓐᓇᒪ. ᐄ, ᑕᐃᒪᐃᑦᑐᐃᓐᓇᐅᒐᑦᑕ. ᐅᖃᐅᓯᖅᐳᑦ ᓈᓚᒃᑕᐅᒻᒪᑕ, ᐱᓂᐊᕐᓂᖅᐳᑦ ᓈᓚᒃᑕᐅᒻᒪᑕ. ᖃᓄᐃᓕᑲᓪᓚᒃᑯᑦᑕ, ᓱᐊᒃᑕᐅᔪᓐᓇᕋᑦᑕ, ᐲᔭᖅᑕᐅᔪᓐᓇᕋᑦᑕ. ᑕᐃᒪᐃᑦᑐᐃᓐᓇᐅᒐᑦᑕ. ᐃᓕᓯᒪᙱᓐᓇᑦᑕ ᐅᕙᒍᑦ, ᐃᓕᔭᐅᓯᒪᒐᑦᑕ ᐃᓄᖕᓄᑦ. And that's what, so, ᖁᔭᓐᓇᒦᓪᓚᕆᑦᓯᐊᖅ. ᐃᖃᓗᒻᒥᐅᑕᐅᓱᑎᒃ, ᐃᓚᒌᒃ ᑭᕙᓪᓚᕐᓂᙶᖅᓯᒪᓱᑎᒃ, ᑭᑕᐅᒥᐅᓂᙶᖅᓯᒪᓱᑎᒃ, ᓂᕈᐊᖅᑕᐅᓲᖑᒪᓐᓂᕋᔭᖅᐳᑦ. ᐊᑕᐅᖃᕐᒥ ᑐᒃᑲᕕᖃᕐᒪᑦ. ᓂᕈᐊᖅᑎᒋᔭᖅᐳᓂ. ᐅᓗᓇᒧᒻᒥᐅᑦ ᕕᔾᔪᑎᒋᓱᒋᑦ, ᓕᖃᑎᒌᓐᓂᐊᖅᑐᖅ ᑭᐅᓂᖃᐃᔪᓂᒃ, ᐅᕕᐊᓇᖅᑯᓂ. ᑖᒃᑯᐊ ᑕᐅᑐᓚᐅᑲᒃᑕᓯ, ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ Nico Towtongie, ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᕿᑭᖅᑕᓂ ᐃᓄᐃᒃᑯᓐᓂᑦ ᕿᓂᕐᒪᑕ ᑲᑎᒪᔨᒃᓴᓂᒃ ᑕᑯᖅᑲᐅᕙᓯᐅᒃ, ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᑖᒃᑯᐊ ᑕᐅᑐᓚᐅᑲᒃᑕᓯ mayor ᐅᖃᓪᓚᒃᑎᓪᓗᓂ ᑐᙵᓱᒃᑎᑦᑎᔪᖅ ᓄᓇᕗᒃᑯᑦ ᒐᕙᒪᒃᑯᖓᓂ. ᒫᓐᓇᓕ ᐱᕙᓪᓕᐊᔪᑦ. ᐅᖅᓱᖅᑑᕐᒥᐅᑦ ᐃᒪᖏᓐᓂᑦ ᐱᐅᖅᓱᐊᖁᔭᐅᓕᕐᒥᕗᑦ ᐋᖅᑭᒃᓱᖅᑕᐅᓇᓱᒃᑎᓪᓗᒍ, ᓱᕋᓚᐅᕐᒪᒡᒎᖅ ᐃᒪᖁᑕᐅᑕᖓᑕ ᓱᓪᓗᐊ. ᓄᓇᓕᖏᑦ ᐃᒪᕐᒥᑦ ᐊᑐᕆᐊᖃᙱᒻᒪᕆᙱᑕᒥᓂᒃ ᐊᑐᑲᑕᖁᔭᐅᙱᑲᓚᐅᖅᑐᑦ. ᓲᕐᓗ ᐊᓐᓄᕌᖏᑦ ᐅᐊᓴᕆᐊᓖᑦ, ᐃᕐᒥᒃᓲᔭᓗᐊᙱᓪᓗᑎᒃ, ᓴᓗᒻᒪᖅᓴᕆᐊᖃᙱᑕᒥᓂᒡᓗ ᐱᒻᒪᕆᐅᙱᑦᑐᓂᒃ, ᐊᑐᓪᓚᕆᒋᐊᓖᑦ ᑭᓯᐊᓂ. ᓄᓇᓕᓕᒫᖏᑦ ᐃᒥᖅᑕᖅᑕᐅᑲᑕᖕᓂᐊᕐᒪᑕ. ᖃᓛᖅᑎᑦᑕᕆᐊᓖᑦ ᒫᓐᓇᐅᔪᖅ. ᐊᓯᔾᔨᖅᐸᑦ ᖃᐅᔨᑎᑕᐅᓛᖅᐳᓯ. ᑰᖕᒥᑦ ᑕᓯᕐᒥᓪᓗ ᐃᒥᖅᑕᕋᓗᐊᕈᑎᒃᑕᐅᖅ 1 minute-ᒥᑦ ᖃᓛᕆᐊᓕᒡᒎᖅ. ᓱᐴᔫᕐᒥᑦ ᐊᑐᕐᓂᐊᕈᔅᓯ ᐃᒡᓗᒥᐅᙱᑦᑐᕉᖅ. ᐊᓯᔾᔨᖅᐸᑦ ᖃᐅᔨᒪᑎᑕᐅᓂᐊᖅᑐᑦ ᐅᖅᓱᖅᑑᕐᒥᐅᑦ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᓄᓇᕗᑦ ᒐᕙᒪᖓᑦ ᑐᙵᓱᒃᑎᑦᑎᓚᐅᕐᒪᑕ ᐃᖃᓗᖕᒦᑦᑐᓂᒃ ᓄᓇᓕᖏᓐᓂᓪᓗ January 21-ᖑᑎᓪᓗᒍ. ᐅᓇᑕᖅᑐᒃᓴᙳᐊᕋᓛᖏᑦᑕ ᐃᒡᓗᖓᓄᑦ 5-ᒥᑦ ᐱᒋᐊᓚᐅᖅᑐᖅ. ᓂᕆᑎᑕᐅᓚᐅᖅᑐᒍᑦ ᐸᓚᐅᒑᕐᒥᑦ, ᑐᒃᑐᒥᑦ ᐃᓚᓯᒪᔪᒥᑦ ᖃᔪᕐᒥᑦ, ᑳᐱ ᑏᒥᓪᓗ. ᑭᒃᑯᑐᐃᓐᓇᕐᓄᑦ ᒪᑉᐱᖓᓚᐅᖅᑐᖅ. ᓯᕗᓕᖅᑎᐅᑉ ᑐᓴᖅᑎᑦᑎᔨᖓ Joanna Awa ᖃᐅᔨᑎᑦᑎᓚᐅᖅᐳᖅ. ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ ᑐᙵᓱᒃᑎᑕᐅᓚᐅᕋᑦᑕ. ᐃᓄᕕᐊᓗᐃᓪᓗ ᐃᒃᓯᕙᐅᑕᖅᑖᓚᐅᖅᑐᑦ ᑲᑎᒪᔨᖏᑦ ᓂᕈᐊᓚᐅᖅᑎᓪᓗᑎᒃ ᐱᓇᓱᐊᕈᓯᐅᓚᐅᖅᑐᒥ. Erwin Elias-ᒥᒃ, ᑐᒃᑑᔮᖅᑑᑉ ᒪᐃᔭᒋᓚᐅᖅᑕᖓ ᓂᕈᐊᖅᑕᐅᓚᐅᖅᑐᖅ. ᐊᐃᑉᐹᖑᓚᐅᖅᑐᒥ ᑐᑭᒧᐊᖅᑎᖏᑦ ᐃᓄᕕᐊᓘᑉ ᓂᕈᐊᓚᐅᖅᑐᑦ. 50%-ᓂᒃ ᓂᕈᐊᖅᑕᐅᔭᕆᐊᖃᓚᐅᖅᑐᑦ ᐃᓄᒃ ᐊᑕᐅᓯᖅ 42-ᖑᔪᑦ ᑐᑭᒧᐊᖅᑎᖏᓐᓂᑦ. Seven-ᓂᒃ ᐃᓄᖏᓐᓂᒃ ᓂᕈᐊᕐᓇᓚᐅᖅᐳᖅ. ᑖᒃᑯᐊ Kurt Wainman, Lawrence Ruben, Hans Lennie, ᐃᒃᓯᕙᐅᑕᕆᔭᐅᓚᐅᖅᑐᖅᑕᐅᖅ Duane Smith, Brian Wade, ᐊᒻᒪ NWT minister-ᖓ Lucy Kuptana, Erwin Elias-ᓗ. Elias ᓄᓇᓕᖕᓄᑦ ᓂᕈᐊᒐᒃᓴᐅᓂᕐᒥᓂᒃ ᐅᐸᑲᑕᓚᐅᖅᑐᖅ ᓂᕆᕕᒡᔪᐊᖅᑎᑦᑎᕙᒃᖢᓂ, ᓂᔾᔭᐅᓯᔭᒃᑎᑦᑎᕙᒃᖢᓂᓗ, ᑲᑎᒪᑎᑦᑎᑲᑕᒃᖢᓂᓗ, ᐃᓄᖏᓐᓂᑦ ᑐᓴᕆᐊᕋᓱᒃᖢᓂ. 600-ᒎᖅ ᑕᐅᑐᓚᐅᖅᑐᑦ ᑕᕐᕆᔭᐅᑎᒃᑯᑦ ᑲᑎᒪᔨᖏᑦ ᓂᕈᐊᖅᑎᓪᓗᒋᑦ. 1984-ᒥᑦ ᐱᒋᐊᓚᐅᖅᓯᒪᔪᖅ, Nellie Cournoyea 20-ᓂᒃ ᐅᑭᐅᓂᒃ ᓯᕗᓪᓕᖅᐹᖑᓪᓗᓂ ᐃᒃᓯᕙᐅᑕᕆᔭᐅᓚᐅᖅᓯᒪᔪᖅ. Duane Smith 10-ᓂᒃ ᐅᑭᐅᓂᒃ ᐃᒃᓯᕙᐅᑕᕆᔭᐅᕌᓪᓚᓚᐅᖅᖢᓂ. ᐊᕐᕌᓂ ᖃᔭᕐᒥᒃ ᐃᒃᓯᕋᕐᔪᐊᒃᑯᓐᓂ Smith ᐱᓕᕆᓚᐅᖅᑐᖅ ᐅᑎᖅᑎᑦᑎᑕᐅᓚᐅᙱᑎᓪᓗᒋᑦ. ᑭᓯᐊᓂ ᐅᑎᖅᑎᑦᑎᑕᐅᓚᐅᖅᑐᖅ ᐊᓯᖏᓐᓂᓪᓗ ᓄᓇᖃᖅᑳᖅᑐᓄᑦ ᓄᓇᖏᓐᓂᓪᓗ. ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ Smith. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓚᓂᐊᓕᖅᑕᒃᑲ, IBC-ᑯᒡᒎᖅ ᐃᓕᓐᓂᐊᖅᑎᑦᑎᓂᐊᕐᒪᑕ ᑕᐃᔭᐅᔪᒥᒃ ᑎᒍᓚᕗᑦ. ᒪᒃᑯᒃᑐᓄᑦ 18-ᓂᑦ 30-ᓄᑦ ᐅᑭᐅᓕᖕᓄᑦ ᐱᒋᐊᓛᖅᑐᖅ June-ᒥᑦ. 4-ᓂᒃ ᑕᖅᑭᓂᒃ ᐃᓕᓐᓂᐊᓛᖅᑐᑦ ᑖᒃᑯᐊ 20 ᒪᒃᑯᒃᑐᑦ ᐋᑐᕚᒥᑦ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ 6-ᓂᑦ ᐱᓇᓱᐊᕈᓯᕐᓂᑦ ᓄᓇᕗᒻᒥ ᐃᓕᓐᓂᐊᒃᑲᓐᓂᕐᓗᑎᒃ. ᐊᑭᓕᖅᑕᐅᓇᔭᖅᑐᐃᒡᒎᖅ ᐃᓕᓐᓂᐊᕐᓂᖓᓂᑦ ᐊᒻᒪ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᔭᕇᖅᑐᑦ ᐊᑐᖅᑕᒥᓂᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᑕᕐᕆᔭᐅᓯᐅᖅᑏᑦ ᓂᐱᓕᐅᕆᔩᑦ ᑕᐃᒪᓐᓇᕈᔪᒃ ᐱᓯᒪᓇᔭᖅᖢᓂᑦᑕᐅᖅ. ᑐᑭᓯᒋᐊᕈᒪᒍᔅᓯ kate@inuitbroadcasting.ca. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᐱᓇᓱᐊᕈᓯᐅᔪᒥ ᒫᓐᓇ ᐃᖃᓗᖕᓂ ᕿᒧᒃᓯᖅᑏᑦ ᑲᑎᒪᔪᑦ. ᒫᓐᓇ ᐃᖃᓗᖕᓂ ᐅᓪᓗᒥ ᐱᒋᐊᖅᖢᓂ ᐅᓪᓗᑐᐃᓐᓇᕐᒧᑦ ᓄᖅᑲᕐᕕᒃᓴᓕᒃ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᓴᖅᑭᔮᖅᑎᑦᑐᒪᓚᐅᕐᒥᔭᒃᑲ ᐊᕐᕌᓂ ᐱᒋᐊᓚᐅᕐᒪᑦ ᐅᕙᒍᑦ TV January 20-ᐅᑎᓪᓗᒍ 2025. ᑕᐅᑐᒃᑐᒃᓴᐅᓚᐅᖅᐸᓯ ᐊᐃᑉᐹᖑᓚᐅᖅᑐᒥ ᓘᓯ ᑐᓗᒑᕐᔪᒃ ᑐᑭᒧᐊᖅᑎᑦᑎᔨᒻᒪᕆᒃ ᐊᐱᖅᓱᑲᑕᒃᖢᓂ ᓴᖅᑲᓕᐊᓯ ᑯᓄᖕᒥᑦ ᐱᒋᐊᖅᑎᑦᑎᓚᐅᖅᓯᒪᖕᒪᑦ 1991-ᒥᑦ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᐊᕐᕕᐊᓂᑦ ᑕᑯᒃᓴᐅᔪᖃᓚᐅᕐᒥᓪᓗᓂ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᓴᖅᑭᔮᖅᑎᑦᑎᖃᑦᑕᕐᒥᖕᒪᑕᑦᑕᐅᖅ ᐃᙱᖅᑐᖃᓚᐅᕆᓪᓗᓂᑦᑕᐅᖅ ᐊᒪᕈᐊᓕᒃ. ᐊᑎᖓ ᐳᐃᒍᖅᐸᕋ ᐊᐃᑦᑖ, ᑐᓴᕐᓂᑦᑎᐊᓚᐅᖅᑐᖅ ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᐃᔨᑑᖅ ᑐᓗᒑᕐᔪᒃ ᕿᓚᐅᔾᔭᖅᑎᓪᓗᒍ ᑕᐅᑐᓚᐅᕐᒥᔭᕗᑦ. ᐊᓕᐊᓇᐃᑦ ᕿᓚᐅᔾᔭᖅᑐᑦ ᐊᒻᒪ ᐃᙱᐅᖅᑐᑦ ᒫᓐᓇ ᐱᕙᓪᓕᐊᖃᑦᑕᖅᐸᓪᓕᐊᓕᕐᒪᑕ ᐅᑎᖅᑎᕙᓪᓕᐊᑎᓪᓗᒋᑦ. ᓯᕙᑖᕐᕕᐅᓚᐅᖅᑐᒥᑦᑕᐅᖅ ᓯᓚ ᑕᐅᑐᒍᓐᓇᖅᑕᐅᓚᐅᕐᒪᑦ ᐅᕙᒍᑦ TV-ᒃᑯᑦ 8-ᒥ ᐱᒋᐊᖅᖢᓂ 11-ᒧᑦ ᐅᓐᓄᒃᑯᑦ ᓄᖅᑲᕐᕕᖃᓚᐅᖅᑐᖅ. ᑖᒃᑯᐊ ᐃᙱᑲᑕᓚᐅᖅᑐᑦ, DJ ᑕᐃᓐᓇ ᐊᐅᓱᐃᑦᑐᕐᒥᐅᑕᖅ ᑐᓴᕐᓈᖅᑎᑦᑎᑲᑕᒃᖢᓂ ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᖁᕕᐊᓱᒃᑎᑦ ᑎᓚᐅᕐᒥᔪᑦ ᖃᒡᒋᖅᑎᑐᑦ ᓯᕿᓐᓂᖅ ᐅᑎᕐᒪᑦ ᕿᓚᐅᔾᔭᖅᑐᖃᖅᖢᓂ ᐃᙱᐅᖅᑐᖃᕆᓪᓗᓂᓗ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᐅᖃᓚᐅᕐᒥᖕᒪᑕ ᐃᓄᐃᑦ ᐊᑯᓂ ᑕᒫᓃᖃᑦᑕᕐᒪᑕ, ᑲᑎᙵᖃᑦᑕᕐᓗᑕ, ᐃᓅᖃᑎᒌᖃᑦᑕᕐᓗᑕ, ᐊᖓᒃᑯᓐᓂᑦᑕᐅᖅ ᐅᑉᐱᕈᓱᖃᑦᑕᕋᑦᑕ ᑕᒫᓃᒐᔭᙱᑦᑐᒍᑦ ᐱᑕᖃᓚᐅᙱᑉᐸᑕ. ᓴᖅᑭᔮᕐᓂᐊᖅᑲᐅᔪᖅ ᑖᓐᓇ ᓴᖅᑭᑦᑐᓐᓇᐃᓪᓕᑳᓪᓚᖕᒪᑦ ᒫᓐᓇ ᐱᕕᖃᓯᑳᓪᓚᒃᑲᒪ ᐅᖃᐅᓯᖃᑲᑕᖕᓂᐊᕋᒪ ᖃᓄᕈᓘᔭᖃᐃ ᓯᕿᓐᓂᖃᑦᑕᓕᕐᒪᑦ ᖃᐅᒪᖃᑦᑕᓕᖅᖢᓂᓗ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᐱᓇᓱᐊᕈᓯᐅᓛᖅᑐᒥ ᑕᐅᑐᓛᖅᑕᕗᑦ ᑐᓴᕐᕕᒋᓛᖅᑕᕗᑦᑕᐅᖅ ᐱᕙᓪᓕᐊᔪᓕᕆᔨ ᑭᕙᓪᓕᕐᒥᑦ Donna Adams, ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ Arctic Winter Games ᐃᓚᐅᖃᑕᐅᔪᖅ ᐊᑖᑕᒌᒃ ᐸᓂᖓᓗ ᖃᓄᖅ ᐱᒋᐊᓚᐅᕐᒪᖔᑕ ᕿᓚᐅᔾᔭᖃᑦᑕᖅᖢᑎᒃ ᐃᙱᐅᖅᐸᒃᖢᓂᑦᑕᐅᖅ. ᐊᓕᐊᓇᐃᑦ ᐊᒻᒪ ᐃᕝᕕᑦ ᕿᑐᕐᖓᕆᔭᖓᓂᑦ ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᐃᓚᐅᒍᕕᑦ ᑐᓴᕈᒪᖃᑦᑕᖅᐳᒍᑦ Arctic Winter Games-ᒥ ᐃᓚᐅᓂᐊᕐᓗᓯ. ᖃᓄᑐᐃᓐᓇᖅ ᐱᓕᕆᔪᖃᕌᖓᑦ ᑐᓴᖅᑎᑦᓯᖃᑦᑕᕆᔅᓯ, ᑐᓴᕈᒪᖃᑦᑕᖅᐳᒍᑦ. ᒫᓐᓇᑲᓚᐅᖅ ᐅᖃᐅᓯᖃᐃ ᐅᖃᓚᐅᕐᓚᒍ ᐅᓪᓗᒥ ᐅᖃᐅᓯᕆᓂᐊᖅᑕᕋ, word of the day. ᖃᐅᒻᒪᒋᐊᖅ. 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 ᖃᐅᒻᒪᒃᐹᓪᓕᐊᓕᖅᑎᓪᓗᒍ ᑕᖅᑭᐅᔪᖅ ᖃᐅᒻᒪᒋᐊᖑᕗᖅ. ᖃᓪᓗᓈᑎᑐᑦ January ᑕᐃᔭᐅᓲᖅ. ᐊᓕᐊᓇᐃᑦ ᖃᐅᒻᒪᒃᐹᓪᓕᖅᑐᖅ. ᖃᐅᒻᒪᒋᐊᖅ. When the day starts getting brighter, longer, also known in English as January. ᐊᓕᐊᓇᐃᑦ, the days are getting brighter. ᐄ, ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᖃᐅᒻᒪᒃᐹᓪᓕᖃᑦᑕᓕᕐᒪᑦ ᓂᒡᓚᖃᑦᑕᕐᓂᐊᓕᖅᖢᓂᓗ ᓯᓚ, ᖃᐅᒪᖅᑰᔨᒐᓗᐊᖅᑎᓪᓗᒍ ᓂᒡᓚᓱᖕᓂᖅᓴᐅᖅᑰᔨᖃᑦᑕᖅᑐᖅ ᖃᐅᒻᒪᒋᐊᖅ, February, March. ᑕᐃᒃᑯᐊ ᐊᐅᓪᓚᕐᓂᐊᕌᖓᔅᓯ, ᓇᒧᙵᐅᓂᐊᕌᖓᔅᓯ, ᐅᖃᖃᑦᑕᕐᓗᓯ, ᖃᐅᔨᒪᑎᑦᑎᕙᒡᓗᓯ, ᖃᓄᖅ ᐊᑯᓂᐅᑎᒋᓂᐊᕐᒪᖔᑦ ᐊᐅᓪᓚᖅᓯᒪᓂᐊᕌᖓᔅᓯ. ᐱᖏᓐᓇᓕᕈᔅᓯᓘᓐᓃᑦ ᖃᐅᔨᒪᔭᐅᔪᖃᖃᑦᑕᕐᓂᐊᕐᒪᑦ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᓄᓇᕐᔪᐊᕐᒥ ᑐᓴᖃᑦᑕᖅᑐᒃᓴᐅᕗᓯ ᖃᓄᐃᓕᐅᕈᓘᔭᖃᑦᑕᖅᑐᑦ America-ᓂᑦ ᑕᐃᒃᑯᐊ ICE ᐅᖃᐅᓯᕆᐊᕐᔪᒐᓱᓗᐊᖅᑕᕋ, ᐅᓇᑕᖅᑐᒃᓴᙳᐊᖏᑦ ᖃᓪᓗᓈᖑᙱᑦᑐᓂᒡᒎᖅ ᕿᓂᑲᑕᖕᒪᑕ Minnesota-ᒥᑦ. ᐅᔾᔨᖅᓱᑦᑎᐊᖃᑦᑕᕐᓂᐊᖅᐳᓯ ᑕᐅᓇᓂ ᐅᖅᑰᔪᒥᑦ ᖃᓄᐃᓕᐅᖅᑐᖃᕌᖓᑦ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᖁᔭᓐᓇᒦᕈᒪᖕᒥᔭᕋ ᒐᕙᒪᒃᑯᑦ ᓄᓇᕗᒃᑯᓐᓂ ᑐᙵᓱᒃᑎᑦᑎᓚᐅᕐᒪᑕ. ᐊᐱᖅᓲᕈᒪᒑᖓᔅᓯ, ᑐᑭᓯᒋᐊᕈᒪᒑᖓᔅᓯ ᖃᕆᑕᐅᔭᒃᑯᑦ ᖃᐅᔨᒋᐊᖅᐸᒡᓗᓯ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᐅᖃᐅᓯᒃᓴᖃᕌᖓᔅᓯ ᖃᐅᔨᑎᑕᐅᖃᑦᑕᕐᓂᐊᖅᐳᒍᑦ. ᑕᐃᒃᑯᐊ ᑐᓴᕐᕕᒋᔪᒪᓂᐊᕐᒥᔭᒃᑲᑦᑕᐅᖅ, ᖃᓄᐃᓕᔭᐅᓂᐊᖅᐳᖓᒃᑭᐊᖅ, ᕿᒧᒃᓯᖅᑏᑦ ᖃᖓ ᕿᒧᒃᓯᓛᕐᒪᖔᑕ, ᖃᓄᖅ ᑲᑎᒪᖕᒪᖔᑕ ᐱᓇᓱᐊᕈᓯᐅᔪᒥᑦ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᑕᐃᒪᓐᓇᐅᓪᓚᖅᐳᖅ. ᑭᓱᒥᓪᓗ, ᖁᓪᓕᖅ Energy-ᑦᑕᐅᖅ ᓴᖅᑭᑎᑦᑎᖕᒥᖕᒪᑦ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᓯᕿᓂᕐᒧᑦ ᖃᐅᒪᓪᓗᑎᒃ, ᖃᓄᖅ, energy savers. ᑕᐃᒃᑯᓂᖓᒎᖅ ᓴᖅᑭᑎᑦᑎᔪᖅ ᖃᕆᑕᐅᔭᒃᑯᑦ ᑕᑯᖅᑲᐅᔪᖓ, ᖃᐅᔨᒋᐊᖃᑦᑕᖅᓯᐅᒃ ᖃᓄᖅ ᐱᐅᖅᓱᐊᕈᓐᓇᕐᒪᖔᑦ ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᐊᑐᕈᓐᓇᕐᒪᖔᑦ. ᓇᑭᒃᑭᐊᖅ ᐱᔪᒪᒍᔅᓯ ᖁᓪᓕᖅ Energy-ᒃᑯᓐᓄᑦ ᑐᑭᓯᒋᐊᕐᓂᐊᖅᐳᓯ, ᐊᑑᑎᖃᕐᓂᐊᖅᑐᒃᓴᐅᔪᖅ, ᐊᐅᓪᓛᕐᓗᓂᓘᓐᓃᑦ ᐊᑐᖅᑕᐅᔪᓐᓇᖃᑦᑕᕐᒥᖕᒪᑕ ᓯᕿᓂᕐᒧᑦ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᖃᐅᒪᔾᔪᑕᐅᒑᖓᒥᒃ ᐊᑐᖅᑕᐅᔪᓐᓇᖃᑦᑕᖅᑐᑦ ᐃᑯᒪᒧᑦ ᑕᐃᒪᓐᓇᕈᔪᖅ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᖃᓄᒃᑭᐊᖅ, ᐅᖃᐅᓯᒃᓴᖃᔪᕈᓐᓃᑳᓪᓚᒃᑲᒪ, ᖁᔭᓐᓇᒦᓕᖅᐸᒃᑲ ᐊᐱᖅᓱᕈᓐᓇᓚᐅᕋᒃᑯ ᓃᑯ ᑕᐅᑐᙱ ᐃᑲᔪᖅᑎᐅᑉ ᕼᐋᑭᖅᑐᓄᑦ, ᒪᒃᑯᒃᑐᓄᑦ, ᓄᑲᑉᐱᐊᓄᑦ ᐊᒥᓲᖕᒪᑕ ᐊᐅᓪᓚᕐᓂᐊᖅᑐᑦ. ᐃᓚᐅᓂᐊᕈᕕᑦ ᖃᐅᔨᑎᑕᐅᔪᒪᕗᒍᑦ. ᐊᐱᖅᓱᖅᑕᐅᔪᒪᒍᕕᓪᓘᓐᓃᑦ ᖃᐅᔨᔪᒪᑲᑕᒃᐳᒍᑦ ᑭᓇᒃᑯᑦ ᐊᐅᓪᓚᕐᓂᐊᕐᒪᖔᑕ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᓄᓇᕗᑦ ᒐᕙᒪᒃᑯᖏᑦ. Okay. ᐄ, ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ ᑕᐅᑐᒍᓐᓇᕋᔅᓯ ᐅᓪᓗᒥ January 26-ᖑᑎᓪᓗᒍ, 2025, 2026. ᐃᖃᓗᖕᓂ ᑕᐅᑐᒃᓴᐅᖃᑦᑕᖅᑐᖓ. ᐅᓪᓗᖃᑦᑎᐊᕐᓂᐊᖅᐳᓯ, ᐳᐊᓗᓯ ᐳᐃᒍᖅᑕᐃᓕᓯᐅᒃ. ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ. ᐱᐊᓂᒃᐳᖓ.